Сайн байна гэхэнгүй. За, үгы юм абты. Не, можете, почему? Хайшан гээд амаршалгагүйгөөр гэнтэ? Ага, амаршалга хэлээрэй. Видно? Да, так видно. Руки возьми так, держи, держи как. Дальше положим бумажку. Давай мне. Громче говори. Левее чуть-чуть. Да? Всё. Всё? Да. Ну, теперь громко. Би Раднаева Яна. «Үнеэн». Я забыла, как начинается. Тиигээд мүнөө уншахадаа нэгэ би гээд уже волнуюсь. Нэмэгээ уншана гү? Классно. Классно, зэ. Не-не-не, стой. Всё, я пошла, я боюсь, я боюсь. Не-не. Ну всё, давай, давай. Мы только сейчас начинаем. Всё, один раз и всё. Ну, всё, давай. Это чьё? Это мой. Иди, выключай. Амар сайн, хүндэтэ телевизор харагшад! Би Гусиноозёрск хотын нэгэдэхи һургуулиин буряад хэлэнэй багша. Ивалгын дасанда боложо байһан «Эхэ хэлэн – манай баялиг» гэһэн нааданда ерээд байхадаа ехэ баяртай байнаб. Тиигээд танайнгаа анхаралда нэгэ хэды шүлэгөө уншаха дурам хүрэнэ. Би Очирова Вероника. «Хонин». Хада талаа эдеэтэй, хонгор номгон зантай, хорошо вы, буряадай баялиг, хонин һүрэгөө магтанаб даа. Хүбүүхэн би хүсэтэй дорюун болохоб, би абынгаа ашые харюулхаб, би бүргэдтэл дээгүүр элихэб, би буряадай бүхэ болохоб. «Морин эрдэни». Хүхэ номин тэнгэри доро хүлэг хурдан морёороо хүрьһэтэ дэлхэйн дорьботор хүсэ хайса гүйлгэнэбди. «Буянтай» гэжэ шүлэг. Баян хангай дайдатай, баатар дорюун арадтай, Байгал далай баялигтай буряад талам буянтай. Бадаржа байһан зула мэтэ, бурхан багшын сэржэм мэтэ, бүгэдэ буряадай зүрхэн мэтэ буряад хэлэм буянтай. Эхын сэдьхэлтэй түрэһэн, эрэлхэг замаар гэшхэһэн, эрдэмэй дээжэ үгүүлһэн буряад багша буянтай. Би Будреева Таня. «Сарлаг». Сагаан эдеэ хэшэгтэй, сасуутан маниие тэнжээһэн, садахаар үдхэн һүтэй гүлгэн сарлагуудтаа дуратайбди даа. Би Раднаева Яна. «Үнеэн». Амтатай һүн ба зөөхэйеэ, алтан хурууд, үрмэеэ амталан эдихэ дуратай һаа, аргагүй үнеэгээ һаа. Аяар холоһоо ерэһэн шэнги, аба эжым захяа шэнги, аяма халуун наран шэнги, аадар бороогой оншо шэнги түрэл буряад хэлэмни. Амтатай буузын шүүһэн шэнги, аяга сайнай дээжэ шэнги, архиин хатуугай шэди шэнги, аялгын һайханай дуун шэнги буурал буряад хэлэмни. Ая гангын үнэр шэнги, аажам талым һэбшээн шэнги, айдар наһанайм нүхэр шэнги, алхалжа ябаһан харгым шэнги бүгэдын буряад хэлэмни.